Ti li' oyoxuk yu'un ti li' chich' k'elel ti k'use'n ta k'elel ti spoxil vomoletike. Chalbik WPS ti ta k'opal inglés. Ti smilobil spoxil vomol ja' jun líkido ti ta xich' tunesel sventa yu'un ti ta sts'ilelal vomoletik xchi'uk xchamelaltak, sk'a'epaltak ti vomole. Sventa chich' milel yusaltak mi mo'oje vomoletik ja' ti matase xchi'uk yan k'usituk sts'ilalal xchamelaltak. Ti yu'un ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ja' yu'un jk'elvanejetik yu'un ti ajvalile, ja' yu'un ti oy sk'oplal ta xich' sk'elel ti lumetike o yan jlumaletike. Ti li' osilale ja' chich' ti ak'el iluk ti WPS xchi'uk yan k'usi chabtelanikbal ti li' ta video tanae. Ti sk'elobil yich' smeltsanel sventa chich' k'elel ti abtelaletike buch'utik ch'abtej ta k'el osil ja' yu'un ke mu sta xchamelalik k'alal ti chich' tunesel ti líkidoe ti ta abtelal xchi'uk mu staik ti chamelal likel. Ta xavich' albel ja' ya'yej k'use'n ti chutotik k'alal ti chich' tunesel ti jun líkidoe, ti smilobil vomol ti buy chich' tunesel ta abtelal. Chavil likel ti k'use'n chak'el ababal likel ti vo'ote. Ja' yu'un ja' avuts' avalal o mi yan avuts' avalal. Ja' vu'un ti buch'utik ti stunes ti spoxil smilobil vomol. Chavich' chanubtaselbal likel k'usi stak' pasel k'alal mi la'ipaj yu'un xchi'uk ti líkidoe. Chachanbal ti k'use'en sk'elikbal ti buch'u sk'el ti abtelal yu'un j'abtelaletike, buch'utike ti ch'abtej ti ta osilale buy chich' tunesel ti líkidoe. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike tsk'anik ke ti abtelaletike buy chabtelanik ti banomile taj chak'bik yiluk ti k'use'n chich' utel k'alal chich' tunesel ti líkidoe xchi'uk ti abtelaletike jujun jabil. Ti abtelaletike ti buch'u chk'elvanik ta sk'ejik ti k'opal yu'un ti chanubtasele ta chib jabil ta stabik sk'elal. Oy ta ak'ob, oy jun aderecho cha ta k'anel junuk skopiail k'alal chavich' chanubtasel. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ta xak' ta ilel ti la smeltsanik li k'el vomole sventa buy stak' ts'unel ti vomoletike. Jech'ek junuk slumalil, junuk buy lek sbajobil o yosilal yu'un buy stak' lek xats'un ti vomoletike. Ti k'el vomoletike ja' ch'abtej yu'un ti meltsanobil ti k'el vomole. Ma'uk ch'abtej xchu'uk yu'un ti ak' líkido o buch'u tspasik aplicar ti jil líkidoe. Ti k'el vomoletike ta spasik batel ti yak'el ya'lel, slok'esel svomolal. Tsk'okbik yanal, ts'unel ts'unub mi mo'oje staik jeltaelbal ti buy ts'unul ti vomol ta snail stuk. Stekelal buch'utik tsk'elik ti vomole tsk'an xich'ik chanubtasel xchu'uk ti WPS ba'yel ti ta xlik yabtelanik buy ti yich'anoj xa ti poxil smilobil ti vomole. K'alal chich' k'elel ti ta slajebal 30 sk'ak'alil yich'oj. Yu'un o mi naka to oy ta jun buy spajebal ti buy snatil k'alal cha'och batel chalbik ta kaxlan k'op intervalo de entrada restringida. Ta yu'un inglés sts'ibail ja' REI. Ti sjalil intervalo de entrada restringida chjelbal yu'un ti k'usi líkido yich' ak'bel. Ti abtelaletike oy sleyal yu'un ke mu stak' stakik batel o chak'ik batel ti abtelaletike smeltsanik, chabtelanik, ch'abtejik xchu'uk ti buch'u chak'ik ti smilel poxil vomol o junuk buch'u xchu'uk ti ta stunesik junuk líkido ta sventa smilel poxil vomol. Ba'yel tsk'anik chich' chanubtasel k'use'n ba'yel chjelav ta stojolal yu'un ti jun agencia yu'un sk'elel osil. Ti ley buch'u tsk'el ti abtelaletike ta stunesik ti ja' chalbik manipulador de pesticidas ti yu'un abtelaletike ti tal ch'abtejik xchi'uk ti spoxil smilobil vomole o jun líkido sventa ti vomoletike. Ti buch'u tsk'elikbal xchabiyik ti ak' líquido ta vomoletike tsk'an la oy xa 18 sjabilal, ja' to xu' stak' tsak sbiik ta abtel. Ti yabtelik ti tsk'elik xchabiyik ti ak' líquido yu'un vomoletike ja' tsvots'ik, tamel o chak'ik líquido, tspokik yaviltak, tsmeltsanik ti buy chich' paselbal, ta sjipik batel ti buy abal xa xtun ti smilobil vomole. Ti buch'u tsk'elikbal xchabiyik ti ak' líquido ti vomoletike ja' la chak'bik smelol ti k'usen chich' k'elelbal ti banomil o mi k'usen chich' ak'elbal ti va'yen jeche. A ti buch'u chak'ik cultivoe ja'ik ti buch'u sna'ik sk'elbal ti k'elel osil. Xchibal: Sk'elel smilobil vomol xchi'uk skomelal smilobil vomol. Ti smilobil vomol ja' la jun líquido ti ta xich' tunesel sventa ta tael ta k'elel ti vomoletike xchi'uk chich' k'elel sventa xchamelaltak. Ja' k'u cha'al usetik, sk'a'emal xchi'uk yan xchamelal ti vomole. Ti k'usen spoxil smilel vomol ti xtun más ta osilaletike ja' ti poxil usetik, smilobil vomoletik xchi'uk smilobil xchamelaltak ti vomole. Ta xich' ak'bel ti líquidoe ti vits'bil spoxilal, lum ch'inetik, ja' ti gas xtoke ti chich' ak'bel ta banomile. Mu jtatik lek ta iluk k'alal mi laj yak'bik spoxil ti vomole, ja' jech un ti k'alal ch'inik ti skomelaltake. Xu' to xa xabatel ti buy cha'abtejbale. Ja' yu'un tsots sk'oplal ti jkuxlejaltike yu'un ja' depende ti k'u yen yepal la yich' kuchinel ti líquidoe. Svilemal o mi skomelal xa chata iluk buy la yich' ak'bel ti smilobil vomol ja' jech k'u cha'al yanal, ste'eltak, sbek'taltak xchi'uk ti snapuxaltak. Ja' yu'un ti s-equipoal ti yu'un ak' líquidoe k'alal ti tsots sk'oplal chich' ak'bel k'alal naka to chak'bik ya'lel. Ti yan bu stak' taele ti skomelaltake ja' ti ta tractor o mi smaquinail yu'un ti ak' poxil vomole, ik'al k'u'il o mi buy ti chich' ak'el stekel ti líquidoetike, k'alal ti buy chich' kape xchi'uk pikel ti líquido ti ta banomile. Mi cha'abtej o nakalot nopol oyot bu oy chich' tunesel ti líquidoe, xu' xata ti xchamelal yu'un ti vomole. Ti buy chich' tanijel bu tspukik ti líquidoe. Ti buy jech stenik no'ox komel ta xich' tael ta ilel ti k'alal chak'ik ta ilel buy chkom skomelal yu'un ti s-equipoale, mi mo'oje nom stenbal ti spolvoale k'alal ti buy stunesik. Ti buy stenik no'ox o ta a'iyel ja' jech ti jun violación de ley ti yu'un ti ak' líquidoe, ta la xich' ak'bel a'yej ti buch'u xtojob tsk'elikbal ti slumike o buch'u slumal. Ja' yu'un ti ke mu xata ti xchamelal ti poxil vomoletike, ja' ti oy muk' xchamelal chk'ot ti ta jkuxlejaltike. Ep ti k'usi tsk'an k'elelbal yu'un ti abteletike, tsk'an tsakel ta muk'. Ti abtelaletike ta sk'an staik ta ak'el iluk ti jun información de seguridad sventa ti spoxil smilobil vomol ti k'usitik chich' tunesel ti buy ak'bil snail ti buy stak' sjak'ik ti abtelaletike k'alal ch-abtejik. Ti jun información ta sk'an tael ilel mu la xjelav más ta 30 día k'alal xa mi yich' ak'bel ti líquido o mi ech' xa ti 30 sk'ak'alil ti mi tsuts ti REI. Ti a'yejal ja' snitoj: a'yejel yu'un k'elbail ti yu'un smilobil vomole. Ja' chak' ta a'iyel k'usen xu' jk'el jbatikbal más lek k'alal chij'abtej xchuk ti buy nopol ak' líquido y ti bu skomelal. Ja' ti tsakal xtal ti sbial, ti bu oy direccional, snumeroal ti bu stak' jtatik poxtael yu'un jun xchi'uk ti doctor ti bu oy jun nopol. Ja' xchi'uk ti te tsakal ti buy stak' xa k'opojbal ti buy jun agencia ti buch'u sna'ojbik ti k'use'en chich' k'elelbal o ti buch'u nopol sna'ojbik smelolal. Ti tsatsal k'op stak' xa ta iluk ti jun vun ti buy chal datos de seguridad o SDS ta xalbik ta inglés. Ti jujuntal k'alal chich' li líquidoe. Ti SDS ma'uk no'ox chal mi ja' spoxil o smilobil ti vomol, ti jun informacióne ti buy tsakal k'use'en stak' jtatik chamele ti yu'un líquidoe. Ti tsatsal líquidoe ti k'use'en chk'ot ta jbek'taltike. Ti svenenoale ti buch'u stak' tael ta sa'el, ja' xtok ti k'use'en stak' pasel limpiar mi jech mi paj ti líquidoe ta bek'tal. Ti jun a'yejel ti yu'un aplikacione yu'un líquidoe ja' ti tsakal talel ti k'use'en k'elbil ti buy jun área ti buy oy xchi'uk ti skultivoale, ja' xtok ti buy oy ak'bil ti líquidoe. Ti información li'e ja' tsakal talel sbi ti líquidoe, k'usituk yich'oj ti líquidoe, ti mi ja' jun activo, ti buy jayib tsakbil ti ta EPA, ja' jech k'u cha'al ti sk'ak'alil yorail slikebal xchi'uk ti stsutsemal ti yu'un jun aplikacione, ja' xtok k'usi sjalil yich' yu'unik ti REI. Ti tsatsal a'yejel oy sk'oplal ta xich' ak'el iluk ti ta yosilal 24 yorail k'alal mi tsuts ak'bel ti líquidoe xchi'uk ba'yel ke ch-ochik ta abtelal buch'u chak'ik ti spoxilal ti vomol xchi'uk ti abtelaletike. K'alal xa yich'oj ak'bel ti líquidoe ta sk'an jun ya'yejal ti jun aplikación, ja' jech k'usen li jun ya'yejal ti yu'un sk'oplal ti poxil smilobil vomol ti ja' chal ke chib año yich'oj. Ja' jech jun ti buch'u ch-abtelane oy ta k'op chavich' junuk kopia ti jun informacióne k'alal oy ti ta yorail. Stak' xtok xa ta k'anel ti buch'u sk'elbal ti vune, ti buch'u yich' albel o a'yeje tala sta ta k'anel ta sts'ibabal jun vun. K'alal mi la likes ti abtelale ti ta k'el vomole, ti buch'utik te ch-abtejik oy spersail chak'boxuk a'yel ti k'use'en chich' pokel lok'el ti líquidoe mi yich' kuchinel, ja' jun ke chak' ilel k'use'en stak' xa pok lok'el k'alal mi jech k'ot ta pasel. Ti buch'utik ch-abtejik te tsk'elik batel ti abtelaletike tsk'an xak'boxuk k'use'en chich' lok'esel ti líquidoe. O'lol milla te oy la jun ti buy stak' pokel lok'el ti líquidoe antes ke xlaj la yipal ti REI. Ti k'usi buy stak' xa kuchin ti líquidoe ja' ti ta jabone, pok'etik ti stak' jipelbal xchi'uk ta vo' buy skuchinoj xa ti líquidoe xchi'uk ti bu oy jun sventa emergencia. Jech mi buy anil k'usi tsots k'ot ta pasel vo'te stak' xa sa'bal sakil vo', ja' jech buy uk'um, sat vo', mi mo'oje bu oy ch'amal lek sakil vo'. K'alal mi ba abtejane o mi la likes no'ox ti abtelal k'alal mi abal to yak'ojik ti líquidoe, ti buch'u chk'elbanike tsk'an xak'boxuk ava'ik ke mu la xa nopajik k'alal mi oy to yip yak'oj ti REI. Mi mo'oje te la sjok'anik junuk letrero ke chal ke k'usi mu stak' xa pas. Ja' jech mi naka to yak'bik ti líquidoe tsk'an no'ox chich' albiloxuk mi mu stak' ti ta xa nopajik ti buy naka to yich' poxtaele ti vomole. Mi mo'oje stak' xchi'bal ava'ik ti a'yeje. Mi la vil ti jun letreroe ti k'usen ti k'usi chal mantal o tsots sk'oplal, sk'an la mu xa nopaj ti buy osilale. Ak'o mi la laj xa yak'bik ti REI o mi la stak' xa xa ochik. Ja' to stak' xa ochik mi laj xa yo'ntonik yak'bel ti líquidoe. Ja' xtok mi laj xa slok'esik ti letreroe. Ja' to mi lok' lek xa svunal ti poxil vomole xchi'uk ti SDS la yak'ik ta a'yel. Mi mo'oj xtoke stak' la xalboxuk mi sk'an la xa namaj ti buy jun lugar chalbik zona de exclusión de la aplicación, mi mo'oje AEZ, ja' jech chalbik ti ta inglés. Ti buy jun snail ti mu stak' xa ochbal ja' ti bu oy latsal stekel ti k'usituk stunesik k'alal chak'bik ti spoxil smilobil vomole. Ja' no'ox la ti buch'u stak' sna' spikik xtojobik xchi'uk sk'an stunesik jun lek k'u'ilal ti buy oyike. Oy ti buch'utik chalbik trabajadores de entrada temprana, ja'ik ti buch'utik chich' k'anbel ti ch-ochikbal bayel ke chlaj yip ti REI. Ja' yu'un ti mi chich' pasel bayel abtelale. Sk'an la oy mínimo sk'an ti 18 sjajabilal ti abtelaletike. Sk'an la xak'boxuk a'yejal ti k'ucha'al ti buch'u bayel cha'ochikbal k'alal a'bal to lajem yip ti poxil bomole. Sk'an xatunesbel lek sventa sk'u'ilal, sk'an xalboxuk k'usi likidoal la stunesik yu'un ti bomoletike xchi'uk k'usi sjalil stak' te xakom ti buy yich' ak'bel ti likidoe. Stekel abtelaletike ti buch'u chalbik entrada temprana sk'an la xtojobik spasel leer y xcha'ibik smelolal ti jun información sventa k'usen tsots sk'oplal ti k'alal chak'bik ti likidoe. Ja' xtok k'usen stak' sk'el sbaik y buy staik ta k'anel koltael mi oy k'usi la spasike. Mi mo'oje sk'an buch'u o lek xa'ibe ti k'ope. Ti abtelaletike ti entrada temprana mu stak' spikik ti likidoetike. Ja' to mi lek xa yich'ojik chanubtaselikbale. Yoxibal sk'elel. K'elbail. K'elo te achi'iltak ta abtel xchi'uk ta avuts' avalal. Ja' xtok ti oy ti skomelal ti likidoetike oy la tsots sk'oplal mi la kuchin ta k'u'e, oy stak' k'usi pasel mi jech la kuchin ta k'u'e. Oy stak' k'usi pasel mi jech la skuchin ta k'u'e. Stak' to xapoj ta k'elelbal ta nich'nab o mi junuk jafamiliar mi jech oy bu la staik ti skuchinik ti tsatsal likidoe. Ja' yu'un mi jtatikbal ta k'elel ti kuts'kalaltik sk'an tunesel jun k'u'il ti stak' sk'ejot. Ja' jech junuk ik'al kotonil, nats k'obal, vexil, xonobil, junuk calcetín, junuk japixol, gorra o mi japok', mi la tunes junuk guante stak' la spojox xtok ti sbajemal skomelal ti likidoe. Sk'an bayel pokelal k'obil k'alal chapik jasat o mi jave, ja' xtok mi k'alal lave'e, cha'uch'bilaj, chasik'olaj, chamats' jachicle, chamats' junuk jatabaco o mi k'alal chabat ta baño o mi k'alal chatunes jacelular. Mu'yuk me chavich' lok'el k'usituk ta na xch'ambilual ti likidoe jech mi lajem xae. Ak'o mi lek xa pokbatel, a'bal me xlok' yipal ti likidoe. Sk'an bayel lok'esel ta xonobe mi jabota sventa abtelal k'alal cha'och ta yut jana. Ja'tik no'ox me k'alal mi lalok' ti ta abtelale poko lek ti ta jole ta xabon mi xchi'uk xampú. Bayel me lapo lek sak kil k'u'il k'alal chapik yan krisano. Ch'akome ti jak'u' sventa abtelale ti bu oy sk'u' ta avuts' avalal. O mi yan lek sakik ti jak'u'e, mume xnupajbat batel ti olol ti buy sk'u'il bu'un jabu'un avabtel. Pokome ta k'u' sventa ja'abtel ta k'ak'al vo' xchi'uk sjavonil antes ke xalap sutel ta k'u' sventa abtelale. Mume komon xapok ta k'u' sventa abtelal xchi'uk yan k'u'ilal. Mi stak'e pokotome lek komel ti smakinail pok k'u'ile ak'o mi chib velta xasap komel k'alal tspok yan sk'u'ik ti yan uts'alale. Takubtasome batel k'usi sventa abtelale mi stak'e lek mi xajok'anane. Mi jech mi oy lavil ti buch'u xchuk' sk'u' sventa abtelale. Ak'botome sna' ke ti k'u'il sventa abtelale oy skuchoj skomelal ti likidoe. Jech mi och ta bek'tal o mi la ya'i jabek'tal ti likidoe o mi la tabe skomelal ti smilobil bomole stak' la xmilbal ti buch'u ja' jun kuts'kalaltike. Ja' jech yu'un ti sk'an no'ox me jnomajesel ti kuts' kalaltike ti smilobil, ti ta smilobil vomoletike. Mu me jnopajestik ti ololetik ti bu oy líkidoetike. Ti ololetike xchi'uk ti buch'u antsetik xchi'uk yol, ja'ik me ti buch'u staik no'ox chamelal ta anil yu'unik mi nopajik ti ta jun líkidoe. Ja' ti mi jech k'ot ta pasele ti olole a'bal lek chvok', k'un snopben xch'i batel, a'bal lek spesoal chvok'. Ma'uk yorail chvok' ti olole, mi mo'oje xcham no'ox ta be ti olole. Xchanibal sk'elobil xchamelal ta tael yu'un ti líkidoetike. Jech mi la pik ti smilobil vomol o mi skomelal ja' chalbeik ti exposición a pesticidas. Ti ja' stak' staik ti chamel ti yan kristianoetike. Ja' ti líkidoetik jelajtik ta tos. Ja' ti tsots poxilal jlome o mi mo'oje tsok yu'un jbek'taltik. Ti chamel a'bal mas tsots ti yutsil no'ox ti ta chich' tael ti yu'un sventa líkido ja' ti k'alal chk'ot ta pasel ti mi k'ot ta jbek'taltik. Ti k'usi chak' ti chamelal k'alal mi ech' ti 24 yorail yich'oje, ti k'usi chak' mase ja' avanejal jolal, chachik'inaj, chk'unib jabek'tal, tsots ch-anilaj jach'ich'el, mi mo'oje chch'ay no'ox ta jol k'usituk. Ti tsatsal chamel ta tael ti yu'un smilobil vomole, ja' ti mi la ya'i jabek'tal junuk mi tsatsal líkidoe. O mi jal la sta jujuti' ta bek'tal jech mi ech' sjunul jabil. Ti k'usituk chak' k'alal mi ta tsatsal chamele ti yu'un smilobil vomole xu' mi xava'i no'ox k'alal mi la pik batel ti líkidoe. Mi mo'oje k'unk'un to chava'i xchamelal jech mi la pik xa ti líkidoe. Mi ta sjalil to la va'i ti xchamelale, ja' mas chak' stsatsal ti li'e, xu' mi xata cáncer, mi xchamelal abuch'um ik' xchi'uk tsokes junlejal jabek'tal o mi janervio. Jech mi la pik batel ti smilobil vomole, xu' mi sk'unibtas jabek'tal ti yu'un líkidoe ti k'usi junukal la pik, ja' xchi'il junuk alergia. Mi jech mi la nopaj ti buy k'usi xa mu sk'an ta bek'tale, xu' stsatsaj bal o mi smilotik. Ti k'usi chut bal ti jbek'taltike ja' chlok' junuk jechek' roncha ta jbek'taltik o mi sbuches sba, mi mo'oje a'bal xa lek chavich' ik'. Mi la ta jech chava'i ta bek'tal ti mi oy bu la ta pikel bale ti líkidoe o mi smilobil vomole. Albo me ta anil a ti buch'u ch-abtej te, buch'u chk'elvanik te o mi jasupervisor, ja'ik ti buch'u sna'ik ke ti chavich'ik k'elel ta anile. Svo'omal sk'elobil ba'yel koltael. Ti smilobil vomole stak' x-och ta bek'tal ti li' ta xchanibal sbeal: ta jnukultik, ta jsatik, ta jni'tik, xchi'uk ta ketik. Sk'an jna'tik ti k'usi chut ti jbek'taltik jech mi laj jtatik ti pikel ti líkidoetike, mi jech mi oy och ti buy ta jbek'taltike ti sbealtake, ja' ti yu'un xana' likel k'usi stak' utel o chich' pasel jech mi la vil jachi'il ta abtel mi la sta ta pikel ti smilobil vomole, ja' ti oy sk'oplal ti jk'el jbatik bal jtekeltik. Ep ti buch'utik k'alal mi la staik ti chamele o mi la staik nopajel ti buy chabtelanik ti lume ja' mas staik chamel yu'un ti smilobil vomol. Ti k'alal ch-och ta jbek'taltik ja' chk'ot ta pasel k'alal mi och ta jnukultik xchi'uk ti junuk líkido o skomelal xa ti buy chich' tael ta vomoletike, ta banomil, ik'al k'u'il, junuk amákina o yich'oj líkido, xu' xata ta teléfono. Ti yan líkidoetike xu' mi xak'bot xchinilul o mi mo'oje ch-och no'ox bal ta jbek'taltik. Tsa' bal ti buy oy jch'ich'eltike, mi jech va'yen k'ot ta pasele xu' mi xata k'un xchamelal bek'talil. Tsabal ti buy oy jch'ich'eltike, mi jech va'yen k'ot ta pasele xu' mi xak'un chamelal. Mi la vil ke mi k'ot ta bek'tale ti jun likido o mi smilobil skomelal ti likidoe, poko lek ti buy k'ot ti likidoe ta vo' xchi'uk xabonil ja' sventa chayalesbe, ispajesbe yipal ti likidoe yu'un ta bek'tale. Mi abal nopol ti buy slok'esobil ti likidoe, poko aba xchi'uk sakil vo' ti bu nopol xa tae o mi bu oy nopol stankeal. Anil no'ox me xa k'usban, poko ta anil ti buy la sta ti likido xchi'uk vo' y ti jabone, poko lek ta jole y jeltao ta k'u'e. Mi oy chava'i xchamelal k'alal ti ta lapik spoxile vomole, tao ta sa'el jkoltavanej. Ti smilobil vomol stak' me x-och ta satilal jeche' ta junuk polvo o mi ch'in sbik'talil chvil tal ta ik'. Xch'itvan tal o mi bu oy jamem tal, bu oy chjat smanguerail o jujuti' buy chbit tal k'alal stunesik, k'alal mi lapik jasat k'alal mi abal japoko jak'ob o mi junuk k'usi la tunes k'alal la abtej xchi'uk. Ti snenal jsatike sts'uts' ochel no'ox ta anil k'usituk. Ja' va'yen ti likidoetike k'alal mi och ta yut jbek'taltike chanav batel ti ta jbek'taltik. Ja' yu'un ti tsots xi'el sba yu'un. Mi jech och ta sat ti jun likido, sapo lok'el lek ta anil ja' ti buy sapobil satilal. Mo'oje, sapo ta sakil vo', k'elo to me lek mi k'un chlok' ti vo'e, ja' xtok ke lek xa nujan jajol, ja' yu'un ke mu xa skuchin sba xchi'uk ti jasate, ja' yu'un me skuchin sba ti vo'e ta x-och ta sat ti buy lek toe. Ti buy och likido ta sate vik'o to me no'ox y poko lek lok'el ta 15 minuto, ja' para ke mu x-och chamelal ti asate. K'elo to me ti vo'e ke lek oy sak y mu'yuk toj k'ok'. Mu me xavak'be k'usi ti vo'e buy chasap jasate, mu me xavuch' k'usi spoxiletik, tao no'ox ta k'oponel junuk buch'u jk'elvanej. Ti smilobil vomol stak' me x-och ta ve k'alal chave', chauch'umaj, chasik'olaj, chamats' junuk atabaco, jachicle, k'alal mi abal japokoj ti ak'om o mi ja' k'alal chalajin k'usi abal lek pokbil. Mu me xave' o xavuch' bu oy yich' tunesel yu'un xchi'uk ti likidoe, ak'o mi ti xch'ambilale yich' pokel. Mi oy buch'u jun jachi'il ta abtel la yuch' batel ti likidoe y mu'yuk xak' kuenta, ak'bo me ya'ej ti abteletike. Ch'uno me ti k'usen tsakal ti k'usen chich' k'anel ti koltayele ti buy sventa ono'ox k'alal mi la ta likidoe. Ik'o bal ti ta jachi'ile ti buch'u la sta ti likido ja' jun buy xk'elvanik. Mu me xalok'esbe xenel ti buch'u och likido ta yee, ja' to no'ox me mi la yal ti jpoxtavaneje o ti buch'u chak' ti ba'yel jkoltavaneje. Ti staobil ti likidoe ti stak' tael xtok k'alal chkich'tik ik', xu' mi k'alal chavich' ik' ta ni' o mi yik'al ti likidoetike, xu' mi spolvoil o mi jujuti' svi'lebal ti yu'un smilobil ti vomole k'alal chlok' tal ta yu'un sk'usbal stak ti k'alal chak'bik ti likidoe. A ti mi jech k'ot ta pasele ja' más oy xi'elal ke xchi'uk yan likidoetik, más ta k'alal mi chak'ik ti fumigación y stsob sba ep yik'al. K'alal mi jech xa no'ox och ti ta ich'om ik'e ti likido stak' x-och bal ta jbek'taltik ta anil ti tsokes ta anil ti jbek'taltike, ja' yu'un sk'an xa ta k'anel koltael ta anil no'ox. Sk'an no'ox me xa ta k'elel mi k'alal jech la vilik mi oy buch'u la staik ta snopel ti likidoe, ak'o mi yik'al, mi sbajemal o mi ta yan k'usi la spikik. Sa'ik bu oy lek banomil k'alal chavich'ik ti ik'e. Albo no'ox me ti asupervisor jk'elvanej o mi buch'utik ti ch-abtej te. Poko no'ox me lok'el ti buy k'ot ti likido ta bek'tale. Mi la va'i no'ox be xchamelal ti yu'un likido ti buch'u ch-abtej, sk'an xich' sa'el bal buch'u skuchot bal ti ta buy snail jk'elvanejetike ti buy nopol oy. Mu me xch'ay ta jol ti vo'ote stak' xa ta ilel ti bu oy nopol snail ti jpoxtavaneje ti buy más nopol xchi'uk ti k'usi likidoale la yich' tunesel ti buy jun yu'un tableroe. Ja' te chal skotol ti jun informacióne k'alal yorail ti cha'abteje. K'alal mi k'usi tsots k'ot ta pasele, ti k'usi lek stak' pasele ja' te chich' ik'elbal ta chi'il ta abtel ti buch'u la sta ti líkido ti buy nopol snail jpoxtabaneje. Ti j-abteletik te oyik sk'an lek xak'boxuk xuk svunal ti datos de seguridad o SD. Ya'yejal ti k'usen chich' tunesel, k'usi yich'ojan ti k'usi yich' tunesel ti smilobil bomole y k'usen xu' xk'ot ta pasel k'alal mi chk'ot ti líkido ta jbek'taltike. Ja' yu'un mu jechuk jtatik k'otel ta pasel ti snopelal xchi'uk ti xchamelal, mu me xavak'be ti xch'ambilo'al ti jpoxtabaneje. Ja' yu'un xtok ti jkuchintik ti líkido ti sk'ak'alil yorail ti k'ok'e ti te abtelale stak' me xij-ipaj yu'un. Mi cha'abtej buy ep k'ok'e xchi'uk abal lek ik' buy ch-ochtal, o mi spususet xlik yibel jabo'nton, mi mo'oje chlik ipajuk, xk'unib jabek'tal, ja' más ke yu'un ti ep k'ok'e. Ma'uk me ja' ti k'ak'al ch-och líkido oje ta bek'tale. Mi ja' chamel yu'un jabo'ntone, likebal o'ntonal, askal o mi yan jachamel, vo'ote fácil no'ox me xata yan chamel. K'alal yorail ep k'ok' ke jun buch'u abal xchamel. Ti xchamelal k'ak'al ti oy lubelal yu'un ti k'ok'e ja' xchi'uk ti ep chachik'inaj, so ep lubelal, mi mo'oje k'uxjolal, xjimet ajol, ibel o'ntonal, lot'omchij xchi'uk ti stsatsaj li yich'om javik'. Mi jech k'ot ta pasel javu'une, sa'o buy oy lek xavich' ik' o mi mo'oj o mi buy lek oy kebal, buy lek stak' xavich' ik'. Jamo o mi lok'o lek ta k'u'e, ja' yu'un lek ch-ochbal lek ti ik'e. Uch'an vo', mi stak'e sa'o junuk pok', ts'ajo ta sikil vo', la jech avak' ta bek'tal. Mi lik sk'ak'al ta bek'tale y mu xal vu'un ti sk'ak'al jabek'tal, vo'ote stak' me xacham jech mi mu'yuk xata koltael ta anil yu'un ti poxtabaneje. Ti k'usi lek stak' xapas batel ti xchi'uk xchamelal ta yorail k'ok' ja' sk'an ep xavuch' vo', ja' yu'un mu xtakij jabo'nton, xchi'uk kuxilano me jujulikel, ja' yu'un lek xkuxbal ta bek'tale. Ja' yu'un ti xchamelal yu'un ti lubel yu'un k'ok' xchi'uk ti xchamelal yu'un ti líkido jutuk mi xko'laj. Ja' yu'un sk'an no'ox xak'el aba ti buy cha'abteje. Jak'bo aba: ¿La vuch' ep vo'? ¿K'u xa sjalil li abtel ta yelobal k'ak'al? ¿Mi o xa la yak'ik líkido ti bu oy nopol chi'abteje? K'alal chajak'be jaba ti li'e tskoltaotbal ti k'usituk tspasbot xchopolil ti vo'ote o mi yan gente. Svakibal, sk'elobil smulilal. Ti bu oy cha'abtej, te me oy chk'ot sk'elel ti buch'u jk'elbaneje ti yu'un líkidoe, k'u yan ora no'ox. Ti abteletik mu stak' lok'esoxuk ta abtel. Sibtasot o mi xavich' avtael k'alal chal mantal o mi k'alal oyot ta jun sk'elel ti WPS. Mu xu' snutsot lok'el, sibtasot lok'el o mi xavich' avtael ja' yu'un ti chach'unbe smantal ti yu'un WPS. O tata ik'el yaloj junuk autoridad k'alal mu'yuk xak'elbal lek li mantal yu'un ti WPS. Ti mulilal ja' ma'uk ochem ta ley. Ti a'iyel yu'un ti seguridad ta líkidoe ti buy chak' ta ilel buy jun tableroe sk'an te chal ya'yejal ti buch'u tsk'elbal lek o mi buch'u lek yajval ti banomile. Mi jech buch'u tsabot ta jmul o mi la sta ta ilel mi pas violar ti k'usi chich' pasel yu'un ti WPS. Ja' yu'un skontrail ti ley k'alal ti abtelaletik abal sk'elikbal ti yabtel chik ti yu'un WPS. Ti chanubtasel la yich' makel talel ep k'usi lo'ilal ti yu'un tsots sk'oplal ti poxil smilobil ti bomole k'alal mi chk'ot ta jkuxlejaltike k'alal chij-abtej buy ta yosilal abtelal. La yich' tael ta ilel ti k'usi stak' spas ti buch'u abtelaltike, ja' yu'un mu x-och ti líkido ta bek'tal, xchi'uk k'usi stak' pasel mi jech k'ot ta pasele. Ti Ley de Protección al Trabajador ja' yu'un la yich' meltsanel ma'uk no'ox sventa ja' yu'un ti chak'el ababal. Ja' xtok yu'un ti chich' k'elelbal ti yan jachi'iltak ta abtel, jafamilia ti buy nakalotike, ja' xchi'uk xtok ti buch'u chk'elbanbal. Mi oy k'usi chajak' ti k'usi xa la yich' ilele, jak'bo ti buch'u jun jchanubtasvaneje ti tsk'elbal ti poxil bomole.